pek gözäl şiiri, Todur Zanedin "Afet". Afet beni, ani bän brakmadım seni yalnız. İştä bu 3 ay, açan bän yazın durdum küüdä, Kazayak küüdä, benim malim benimnän lafetti sadä gagauzça. Da bundan bän üürendim te bölä lafetmää. Kuzu güdärdik çocuklarlan sokaklarda geceyädän, oynamaa, gezmää, aaramaa, işlemää, düüşmää, bilmäm ne yapmaa, nicä küçük küçük uşaklar. Te beni getirerlär küüyä. Benim kanikularım çok şen geçer. Gideriz türlü gözäl, meraklı erlerä, neredä biz varınca çok şen geçirelim vakıdımızı. Kalaceydım kasabada yazın, Bän hiç bilmeerim, nasıl bän varınca yapayım burada. Bana bir gözäl bir baaşış, pek sevindim ona. Akademik Todur Zanet, bir gagauzça, rusça söz. Gagauzça-rusça sözlük. Siz ükredärsiniz, biirinnän ceviz kim kerä? Tembihlemäk. Rusça. Tembihlemäk. Bu kız üürener altıncı klasta, pek gözäl gagauzça lafeder, beener okumaa, aaraştırmaa, beener dil üürenmää eni, pek meraklı. Ama taa bir şey var meraklı Saşa için. Ani, Saşa, sän yaşêêrsın yazın küüdä. Da. Kazayak küüdä. Kazayak küüyündä. 9 aydır Komratta. Ölä. Şkolaya gideriz. Demäk, senin yaşaman, hepincä benim dä öläydi yaşamam küçükkän, bölüner iki paya. Kasaba yaşamasına hem küü yaşamasına. Lafedecez büün bu temaya. Kasaba hem küü. Küü hem kasaba. Ne onnarı baalêêr, ne ayırêr biri-birindän. Gagauzlar o kasaba halkı mı, küü halkı mı taa çok. Hem dä ne olêr, açan biz geçeriz küüdän kasabaya, hem geeri dooru, hem başka-başka işleri, ne istoriya, literatura yazêr kasabalar için, küülär için, hem ne var Evangeliyada, Bibliyada kasaba için. Hem dä bakacez seni hem beni. Nicä diiştirdi te bu canın yarısının küüdä, yarısının da kasabada. Te açan bän söleerim, Saşa, açan söleerim laf kasaba, sana ne geler fikirinä? Elbetki, ilkin bana geler aklıma benim ana topraam, Komrat kasabası. Çünkü bän burada duudum. Hepsi ii momentlär geler baalı bu erlän. Bän duudum hem yaşêêrım burada. Bän çok severim bu kasabanın gözäl insannarı, gülär üzlü insannarı, ii, gözäl toprakları, nicä insannar götürerlär kendilerini biri-birinnän burada. İslää. A açan te bän deerim küü, ne geler senin fikirinä? Geler Kazayak küü, çünkü orada yaşêêr benim malim, da bän orada çok vakıt geçirerim benim aylämnän, dostlarımnan da pek ii momentlär baalı bu erlän. Taa geniş bakarak, nicä sän duyêrsın kendini kasabada hem küüdä? Var mı bir türlü mü, osa başka türlü? O, bän düşünerim, ani bir türlü, çünkü hem orada, hem burada beni yanaşık benim anam, küçük kardaşım, malim, benim ayläm, da onnarlan bän duyêrım kendini ii, da duyêrım, ani halis gagauzum, çünkü aramızda gagauzça lafederiz da çok ii geçireriz vakıdımızı. Bän duyêrım kendimi başka türlü. Açan bän küüdäyim, bana geler, ani vakıt taa yavaş geçer, taa oya, sansı gündä taa çok zaman var, taa raat. Ama kasabada başka ritim, sän hep lääzım bir şey yapasın, neresä gidäsin, işlääsin da bu kasaba seni itirer, erindä durmaasın. Neredä sän taa çok duygu duyêrsın? Taa çok bolluk, bolluk. Bekim küüdä, çünkü Komratta, kasabada bän giderim okula, kultura evinä, teatro studiyasına, yardım ederim küçük kardaşıma, onun uroklarını yapmaa, kendim dä yapêrım. Ama küüdä bän serbest vakıdımı çok şen geçirerim. Orada çok benim dostlarım yaşêêr. Benim malimnän biz çok lafederiz. O annadêr kendin küçüklüü için da taa çok bol yaşamak, o, elbetki, küüdä. Bän işittim, ani sän gagauz konkursunda pay almışın. Ölä. Ne şiiri orada annattın, var mı bizimnän dä paylaşasın? Bän pay aldım bu konkursta. Kasabada oldu. Da, kasabada. Kultura evdä. Bän isteerim demää saa ol benim üüredicimä, çünkü o pek çok üüretti bizi. O kendi Kongazdan, da o lafeder gagauzça. Te kim bizdä teatro studiyasında lafeder gagauzça, onnarın var nicä o dildä lafetsin. Da bu, bän sayêrım, pek önemni, çünkü biz lääzım ilerledelim bizim dilimizi, tradiţiyalarımızı. Çünkü o dil lääzım kaybelsin. Bän annattım çok gözäl şiiri, Todur Zanedin "Afet". O ana için, o kaldı yalnız evdä. Da te o söledi: "Afet beni, ani bän bradım seni yalnız". Annatsana o şiiri. İhtär anam, beni afet, ani siirek yaşamakta yalpak oldum. Haber, ii bet verämedim. Hep uzaktan, ani karlar, kahır izi kondu kömür saçlarına. Geçän yıllar derin çizi serpti yalpak ellerinä. Ani kaldın evdä yalnız, o dört duvar arasında. Ani çannar gibi sessiz öter soluk içerlerdä. Yıldan yıla pek zor bulmaa ara hızlı yaşamakta. Brakıp işi, gidip sormaa iki-üç laf bir avşamda. İhtär anam, beni afet, sancı kopêr can erimdän. Halizdän duyulêr avtorun yaşları, sevgisi, kahırı, ani koparlandı evdän, ama te bu da, te biz şindi lafedärdik. Te o konfliktçi, ani var küüyün hem kasabanın arasında. Te o bradı küüyü, küüdä adetlär, küüdä baalantı anaylan, dedilärlän. Da gitti kasabaya. Ama kasabada da bulunarak o hep bu baalantıyı tutêr akılsında. Var diyor, balda o aalêêr, yazarak bir yazı anasına. Bu şiir nicä bir yazı anaya, dooru mu? Şey, bän annadım ölä, ani siz sölediniz, ani bradı küüyü da gitti kasabaya, orada vardı ölä laflar. Yıldan yıla pek zor bulmaa ara hızlı yaşamakta. Brakıp işi, gidip sormaa iki-üç laf bir avşamda. O gösterer, ani vardı çok iş, da yoktu vakıt iki-üç laf sölemää. Çünkü kasabada başka yaşamasın ritmi. Da. Diil nicä küüdä. Da. Da biz hepsi, bän işittim, ani sän gagauz konkursunda pay almışın. Ölä. Ne şiiri orada annattın, var mı bizimnän dä paylaşasın? Bän pay aldım bu konkursta. Kasabada oldu. Da, kasabada. Kultura evdä. Bän isteerim demää saa ol benim üüredicimä, çünkü o pek çok üüretti bizi. O kendi Kongazdan, da o lafeder gagauzça. Te kim bizdä teatro studiyasında lafeder gagauzça, onnarın var nicä o dildä lafetsin. Da bu, bän sayêrım, pek önemni, çünkü biz lääzım ilerledelim bizim dilimizi, tradiţiyalarımızı. Çünkü o dil lääzım kaybelsin. Bän annattım çok gözäl şiiri, Todur Zanedin "Afet". O ana için, o kaldı yalnız evdä. Da te o söledi: "Afet beni, ani bän bradım seni yalnız". Annatsana o şiiri. İhtär anam, beni afet, ani siirek yaşamakta yalpak oldum. Haber, ii bet verämedim. Hep uzaktan, ani karlar, kahır izi kondu kömür saçlarına. Geçän yıllar derin çizi serpti yalpak ellerinä. Ani kaldın evdä yalnız, o dört duvar arasında. Ani çannar gibi sessiz öter soluk içerlerdä. Yıldan yıla pek zor bulmaa ara hızlı yaşamakta. Brakıp işi, gidip sormaa iki-üç laf bir avşamda. İhtär anam, beni afet, sancı kopêr can erimdän. Halizdän duyulêr avtorun yaşları, sevgisi, kaharı, ani koparlandı evdän, ama te bu da, te biz şindi lafedärdik. Te o konfliktçi, ani var küüyün hem kasabanın arasında. Te o braadı küüyü, küüdä adetlär, küüdä baalantı anaylan, dedelärlän. Da gitti kasabaya. Ama kasabada da bulunarak o hep bu baalantıyı tutêr akılsında. Var, te o aalêêr, yazarak bir yazı anasına. Bu şiir nicä bir yazı anaya, dooru mu? Te bän annadım ölä, ani siz sölediniz, ani braadı küüyü da gitti kasabaya, orada vardı ölä laflar. Yıldan yıla pek zor bulmaa ara hızlı yaşamakta. Brakıp işi, gidip sormaa iki-üç laf bir avşamda. O gösterer, ani vardı çok iş, da yoktu vakıt iki-üç laf sölemää. Çünkü kasabada başka yaşamasın ritmi. Da. Diil nicä küüdä. Da. Da biz hepsimiz öleyiz. Biz hepsimiz verileriz kasabanın yaşamak ritmasına. Bitkisiz işlär. Ama bu da islää, nicä işlämedän, sän eni iş isteersin kurmaa, yaratmaa, sän lääm işlääsin. Demäk, sän isteersin büümää, olmaa bir eni kişi, kendi-kendini bulmaa, artık olmaa bir uşacık. Ama adam olmaa, sän lääm te bu konflikttan geçäsin, koparlanasın dedelerindän, anandan, bobandan, bir eni insan olasın. Ama hep dä bir eni kişi dä olup, kendi-kendini bulup da hep te o acı kalacek. Te o yara hep acıyacek, ani koparlandı. Ama bu, te bu. Ama nicä sän, nicä var nicä insan büüsün, koparlanmadık anadan, bobadan. Gitmää. Sän büümeyecän. Demäk, bu da lääm olsun. Demäk, yaşamak bu stressiz, anadan, bobadan ayırılmak stressinsiz olmêêr. Vay, ölä kalsa, te sän dä büüyecän, da sıra gelecek, sendä olacek kendi aylän, kendi yaşaman, kendi evin, da sän dä lääm olacek te hep, bendä dä hep oldu bu proţes. Olêr zaman, ani gençlär isteer koparlanmaa, ayırı yaşamaa. Sora da isteerlär geeri dönmää, bilä olmaa. Da te bu. Da, meraklı. Bän Zanettin şiirlerini hem annatmalarını pek beenerim. Bu şiiri pek beendim. Ve sora «İki ev» şiirini beenerim. Açan yıkêrlar evelki evi, eni yapı yapmaa, eni evi yapmaa deyni, sancı sıkêr mı üreeni? Da orada te o ideya, ani eski ev, bän görerim, ani o te nicä bir ev yapılı topraktan, samandan. Da te onu yıkêr, geldi ekskavator, yıkêr onu. Da yapaceklar eni ev, taştan, modern evi. Ama avtor sora söleer bir çıkış. Hep Zanet söleer, ani yaparak eni evi, bir duvar kalsın eski evdän. Da o getirsin insannarın akılsına dedeleri, adetleri, istoriyayı, bizim kimliyi. Da olsun te o balans, te o kombinaţiya, te o gözäl bir karışmalık, gözäl bir kombinaţiya. Bilmeerim nasıl gözäl gagauzça lafını burada sölemää. Modern hem istoriya arasında, şindiki hem geçmiş zamannarın arasında. Heptän dä koparlanmamaa, ama sade eskiylän dä yaşamamaa. Gezä yaşamak ileri gider. Biz yok nicä hep geeri bakalım. Sän ileri giderek hep kalan geeri yok nicä gezäsin. Sän hep ileri bakacan. Da te bu, da. Te bu janr, nicä yazı anaya, yazı, письмо к матери, yazı anaya janrası, şiirdä yazı, bu var literaturada, dünnä literaturasında anılmış bir janra. Esenin dä hep bu janrada yazardı. Diilsin? «Письмо к матери». Ты жива ещё, моя старушка? Жив и я. Привет тебе, привет! Пусть струится над твоей избушкой тот вечерний несказанный свет. Пишут мне, что ты, тая тревогу, загрустила шибко обо мне, что ты часто ходишь на дорогу в старомодном ветхом шушуне. Te neçin söyle, kasaba verer eni şans. Eni yaşamak, bu meraklı. Kasabalar dünneyi ileri dooru götürer. Ama kasabada insannarın cannarı sıkılêr te o küü için. Da biz hep isteeriz. Da kasabada insannar nereyi otpuska isteerlär gitmää? Başka kasabalara da. Başka kasabalara ya da bayırlı. Natura yanına. Da, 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 da. Denizä. Te naşı var küülerdä. Taa çok natura kalêr küülerdä, çünkü kasabalarda taa çok lafka yapêrlar, okul, taa çok erleri alêrlar, nasıl, eni işlerä deyni. Da. Ama küüdä, ani kalêr taa az insan deyni, barayêrlar te bu natura olayları, kalêr türlü-türlü gözäl erlär, nereyi insan isteer gitmää. Da. Ama çünkü taa yakışıklı olêr kasabada, giderlär küülerdän, neredä onnar taa çok beenerlär. Da, da, da. Da, meraklı. Nedän ölä gagauzça islää lafedersin? Kim seni... Açan bän taa küçüktüm, bän gagauzça lafetmäzdim hiç. Ama açan bütün yazı mama beni yolladı benim malimä, o bennän üç ay sade gagauzça lafedärdi. Da. Kaç yaşında başladı yollamaa seni? 10 yaşında. 10 yaşında, demäk, 10 yaşında sän hiç bilmärdin gagauzça? Bilärdim, ama taa çok gramatika. Te naşı bizi üürenärdi bizim üüredicimiz okulda. Da te bu üç ay, açan bän yazın durdum küüdä, Kazayak küüdä, benim malim bennän lafetti sade gagauzça. Da bundan bän üürendim te bölä lafetmää. Ne gözäl. Da şindi sän kaç? 12, 13 yaşında olacan. 12 yaşında da olacam. Da demäk, sän iki-üç yazın içindä, iki-üç yaz gidersin küüyä, da bölä islää başladın lafetmää, dooru mu? Ölä. Bakınız, bakınız, ne gözäl, ne meraklı. Demäk, malilerdä kuvet durêr, malilerdä. Benim malim dä pek gözäl, çok şıralı gagauz dilini, çünkü o duudu hem dä şindi yaşêêr küüdä. Onun anası onunnan lafedärdi gagauzça, kardaşları, kızkardaşları. Da te o bu vakıtlardan da lafeder gagauzça bennän, onun aylesinnän. Da o unutmêêr dilini, adetlerini, da bän çok beenerim bunu. Ani o duyêr, ani o gagauzka, ani o halis bu halkın bir insanı. Ya ne gözäl. Da bakınız, bakınız, ne küü var nicä versin kasabaya, te dili, baalantıyı bu istoriyaylan, adetlän, kulturaylan. Da demäk, sän dä kasabada yaşayaraksın, taa zengin olêrsın, üüreneräk küüdä, malindän bu işleri alarak. Ne gözäl, ne gözäl. Da bendä dä hep bir şey benzeyän senin istoriyana, ama bendä evdä anam-bobam benimnän gagauzça lafedärdilär. Diil benim, nasıl, herkezinnän bizdä evdä gagauzça lafedärdilär. Hem dä yazın taa küüyä gidärdim, Kongaz küüyünä. Da orada da taa sadecä gagauzça, dädumnan, malimnän. Kuzu güdärdik, çocuklarla sokaklarda geceyädän oynamaa, gezmää, aaramaa, işlemää, düüşmää, bilmäm ne yapmaa, nicä küçük uşaklar. O işä bakılsa, te kim küçük yaşları, küçüklüünü küüdä geçirer, emoţiyalar hem bu küçüklük taa şıralı, taa meraklı. Ne kadar te o küçüklük, kim yazları kasabada geçirer. Kayılsın mı? Da. Yaz zamanını uşaklara neredä taa islää geçirsinnär? Te beni getirerlär küüyä. Da benim kanikullarım çok şen geçer. Biz lisapetlerdä gezineriz, baseyndä yıkanêrız, gideriz türlü gözäl, meraklı erlerä. Neredä biz var nicä çok şen geçirelim vakıdımızı. Da bän kalaceydım kasabada yazın. Bän hiç bilmeerim, naşı bän var nicä yapayım burada. Çünkü burada çok insan, çok lafkalar, taa çok maşinalar gezerlär da diil nicä küüdä. Orada taa çok maalelär taa büük. Orada herbir insan yanaşık biri-birinä, hepsi bilerlär biri-birini. Ama bän söleerim, ani yaşêêrım kasabada, da bän hepsi sensilelerimizi hiç bilmeerim. A küüdä, te başka maalelerä gitmää, da bän var nicä söleerim, ani te bu insanı bilerim, te bunu da bilerim. Hepsi yanaşık, yardım eder biri-birinä. Da bu gözäl. Bu bölä bir baalantı, raatlık kurêr. Seni bilerlär, sän bilersin. Gerçek işittim laf, lafka. Te siz Kazıkta lafka, hem Çadırda da hep bu lafı söleerlär. Bu tükän. Da, tükän. Da, tükän, lafka, magazin, magazin, nasıl taa söleerlär. Türlü-türlü. Bu bakılsa literatura lafı tükän, da. Ölä, da. Magazin. Ama, nicä demää, insan arasında lafka da söleer. Ama bu rus lafı bakılsa, da. Lafka. Bu Beşalmada işittim, deerlär magazin kimsä. Dooru mu? Ama literaturada tükän taa kullanêrlar nicä rınak taa çok. Rınak ya da bazar. Da, da, da. A bizdä panair deeriz. Panair, da. Panair, rınak, ama lafka, magazin. Zerä türkçedä olacek hep magazinçik, dükän, dükän. Şindi taa bakacez, şindi var taa bir iş senin. Bakalım, oynêêrlar laflarlan. Saa ol, ani paylaştın bu meraklı işlärlän. Sän halizdän bir ilhamsın. İlham, вдохновение. O babulara, hem o uşaklara, o analara, bobalara, kim isteer, onnarın uşacıkları, vnukaları, torunnarı gagauzça bilsinnär. Kasabalarda da yaşêêr. Bizim kasabalar da o yarı küü, diil mi? Üç kasaba var Gagauziyada, ama insannarın yarısı o kasabalarda yaşêêr, nicä küüdä. Demäk, hayvannarı var, toprakları, erleri, bu da bizim spesifikamız. Ama te bizdä var nicä, te bu küü kulturamız yardım etsin şindiki bizim uşaklara, ani unutmasın ana dilini. Maallä, maallä, te onnar lafetsinnär gagauzça. Sade bu kurtaracek. Deneyelim gagauzçamızı. İsteersin bir test yapalım? Gagauzça. Olur. Bizim gagauzçamızı. Ya bak, bana bir baaşış verdi. Te o adam, kimin şiirini sän büün okudun? Todur Zanet. Da, Todur Zanet verdi bana bir gözäl bir baaşış. Pek sevindim ona. Akademik Todur Zanet, büük gagauzça, rusça sözlük. Gagauzça, rusça sözlük. Okudun mu? Şöylä başladılar. Hem dä üüredecäm gagauz dilindä. O gösterdi bana. Aha, bilersin, var haberin. Bän, saa olsunnar, kim yardım etti, bu slovar çıksın. TİKA, Kultura hem Turizm Bakannıı Türkiyedä. Önemli bir iş. Pek, pek, pek gözäl, sevindim. Burada gagauzça, rusça. Demäk, gagauzçadan laflar. Hem dä onnar altı kiyat var burada. Ya, sän deneyecän beni, bän dä deneyecäm seni. Ayır bir zor bir laf. Buradan da sor bana. Da bakalım. Te bu, bän bu ayırım bir laf. Da siz çevirersiniz. Da, şey söyleyecäm. Da. Bu sözlüktä. Bän dä ayıracam. Bakınız, altı kiyat var. Todur Zanet söledi, burada 50 000 laf varmış. 50 000 laf gagauz dilindä var. Demäk, dilimiz zengin, diil fukara. Biz sade lääzım kaldı üürenelim onu. Hem sınaşalım lafetmää onda. Diil sade bazar, panair dilindä, ama halizdän gelişik, halizdän zengin dilindä. Ama üürenmää dili, da bilmää dili hem lafetmää dildä, o başka işlär. Başka, başka. Çünkü üürenmää, o üürenmää gramatikayı, nicä yazmaa, bekim alfaviti. Ama lafetmää, o duymaa, ani sän gagauzsun, ani sän bilersin bu dili, ani sän var nicä söläsin, ani bän gagauzum, da bän lafederim benim ana dilimdä, angısında lafettilär bizim dedelerimiz, bizim dädular, babular, analar, bobalar. Da o pek meraklı bir iş, bilmää kendinin ana dilini, bilmää kimsin sän, angı dildä lafetti senin halkın. Wow. Da, da. Demäk, diil sade üürenmää onu, nicä biz üüreneriz angliyski, kitayski, ispanski, ama duymaa o dili. Hem annamaa, ani bu senin, o baalêêr seni, senin tarihindän, istoriyandan. Da diiren, bilersin mi diiren lafını? Diiren, lääm koymaa resimcik. Vilı. Te yazêr, vilı. Есть лопата, а есть вилы. Вилы. Лопата сплошной металл bölä. A vilı, diiren o, nicä demirdän te ölä üç, dört, nicä bir büük farkuliţa. Da onnan topraa kazêrlar. Birkaç söleyiş dä hep bununnan baalı. Aazına çiimen isteer, arkaya diiren isteer. Рот хочет жвачки, а по спинам вилами хочет. Чтобы заставить вола работать, надо его бить по спине тыльной стороной. Bir bak, annaşıldı. Diirennän ceviz ükletmää. Bilersin mi bunu, neyä geler? Diirennän ceviz ükletmää. Gözäl bir laf. Var mı işittiin? Var. Büük işti. Diirennän ceviz ükletmää. Bilersin mi? Ceviz, орех. Diirennän, получается, вилами. Вилами. Орех грузить. Вилами грузить орех. Bu neyä geler maanası? Nicä sanêrsın? Грузить орех вилами. Бездельничать. Demäk, cevizlär bölä küçücük tombarlak. Sän onu yok nicä diirennän alasın. O boş-boş. Sän lääm alasın kürek ya da çuval ya da kaşık büük. Nası diirennän ceviz ükledäsin. Siz ükledäsiniz mi diirennän ceviz kimi kerä? Ya, kim beener bu podkastı, yazsın bir-iki cümlä gagauzça bu lafçıızı kullanarak, diirennän ceviz ükletmää. Bendä var mı sorunuuz? Tembihlemäk. Rusça. Tembihlemäk. Aa. İşsiz durmaa, dinnenmää, diil mi? Bilmeerim. Burada yazılı, ani наставление, напоминание, приказывание, предупреждение и предостережение. Bilmärdim bu lafı. Eni bir laf. Tembihlemää. Saa ol. Tutacam aklımda. O, buldum bir gözäl laf. Dirilmää. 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 Подсказка дать? Христос dirildi. Воскресать. Aha. Akına dirildi. Да, воистину воскрес. Воистину воскрес. Te bak, var. Воскресать, либо оживить, оживляться, возрождаться, воскресать, adam dirildi, bu haberlän dirildi, пробуждаться, преображаться, если о природе. Te gözäl bir laf. Dirilmää. Ölä. Diril. Это повеление. Gagauz lafların temeli bilersin ne? Основа. Да. Temel. Da. Temeli nedir? En kısa forması. Это повелительная форма. Diril. Повелительная, да? Diril. Da. Hristos dirildi. Te tezdä Paskellä olacek. Hepsi hazırlanêrlar. Paskellädä biri-birinä insan söleyecek: Hristos dirildi. Ko bu olay halizdän getirsin aklımıza, ani o dirildi dä adadı, ani biz dä dirilecez. Bu diil sade adet. Hepsi yapêr, bän dä yapêrım. Ama halizdän inanêrım mı bän, ani o dirildi da başka ölmedi? Bu meraklı bir iş. Bilersin o lafı, bakalım? Neste. Neste. Bilersin, ne o neste? Kullanêrım, ama Слово-паразит. Ölä. Ya var mı neste lafı, bakalım, slovarda? Sän dä düşün bir başka laf. Ara. Nervat olmaa, нервничать, раздражаться. O, var neste. Var neste lafı. Неопределённое местоимение употребляется в случаях, когда говорящий не может что-либо вспомнить или не хочет называть вещь своим именем. Где-нибудь, как-то, какой-то, какой-либо, какой-нибудь, когда-либо, кое-какой, кое-кто, кто-либо, некоторые, откуда-то, столько-то, сколько-либо, сколько-нибудь. Bak, смотри, какое богатое слово, neste. Чего-либо, что-то, чего-то. Ой-ой-ой-ой, является универсальным словом, типа джокера, который может заменить любое другое слово. Neste lafı gagauz dilindä evfemizmanın en parlak örnää. Слово neste — самый яркий эвфемизм в гагаузском языке. Nestesi olmuş. Nesteylän sekretar da olmuş. Bak sän, nesteylän sekretar da olmuş, düşündü Dimçu da seslän dedi: bän el kaldıramadım. Bunnar hepsi yalan. Todur Zanet, Bokluk annatması. Neste lafı varsaydı, halizdän dolu slovar. Sözlük. Buldun mu bir şey meraklı? Çok laflar, nicä bän söledim, var. Pek çok. Bilersin taa çoyu da? Osa var. Yok, nicä söleerim. Te bän lafederim gagauzça, ama burada pek çok laflar. Bän yoktur gördüm te bir dä insanı, kim pak-pak gagauzça lafeder. O yok nicä bilmää dili, herbir lafı, herbir işleri onda. Çünkü hepsi dillär pek büük, pek çok var üürenmää. Halizdän bütün dili yok nicä bilmää. Ama var nicä işlemää, taa islää lafetmää onda deyni. Ve okudum, ani anılmış Angliyadan yazıcının Şekspir, Şekspir var, anılmış dramaturg, dünnä klassiklerin biri, ani o kullanarmış 50000 laf kendi yazılarında. Ama bu yazıcılar ölä talantlı insannar, onnar lääzım bilsinnär o kadar çok laf yazmaa deyni, duymaa nüanslarını, herbir lafın konotaţiyasını, demäk, оттенок. Var laf, var nicä demää sevmää, var nicä demää beenmää, var nicä... Bence sinonim. Sinonim, tabii. Ama akţenti bıraşık, biraz başka sevmää hem beenmää. Sevmää o, sevmää ana topraanı, a beenmää o, beenmää çalmaa türkü ya da te beenmää nicä нравится, нравится что-либо делать, a sevmää это любить. Küüdä taa bol yaşamak, taa, meselä, ama neredä taa çok var nicä insan kazansın, açsın kendisini, göstersin kendisini, potenţialını açsın, göstersin? Neredä? Küüdä mi, kasabada mı? O potenţial, herbir insan çok istärsä dä, o onu açacek hem küüdä, hem kasabada. Ama taa çok onu açmaa var nicä kasabada, çünkü var çok erlär, ölä nicä kultura evi, taa çok okul, uşak başçası, ama küüdä hep ölä var da kultura evlär, taa başka erlär, ama kasabada taa çok insan gider. İnsan yaşêêr burada. Da biler, ani var çok erlär, neredä o var nicä göstersin kendini, göstersin onun talantını. Talantlarını, da, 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 da. Te bän dä kayılım bundan, elbetki. Taa çoyu şindi urbanizaţiya bütün dünnedä geçer. Te bän biraz statistikada okudum, ani 20-ci asirdä bütün dünnä diişti. Zerä 20-ci asirin çeketmesindä dünnenin 20%-i sa yaşardı kasabalarda, 80-i yaşardı küülerdä. Ama şindi 60-70% insan yaşêêr artık kasabalarda. Da küülerdä taa az. Hem neçin insannar geçer da kasabalara? Diil sade iş, ama arêêrlar eni er, neredä taa islää olacek. Taa islää olacek kendi talantlarını açmaa, göstermää, yaşamanı. Hem dä bu şindi gagauzlar da hep bu proţesin bir parçasıdır. Zerä bizdä dä hep ölä olêr. Küüdän insan gider kasabaya bulmaa kendisini, açmaa talantlarını. Te sän, Beycan, sän nereyi isteersin? Küüyä mi, kasabaya? Taa küçüküm, ama düşünerim, neredä dä bän olmasa, bän olacam gagauzka, çünkü benim malim bana söleer: unutma, nereyi sän gitmeersin, sän gagauzka, unutma adetlerini, dilini, çünkü bizdä pek ii kulturamız var. Ama sölemää te kasaba için ya da küü için, kasabalarda taa çok er var, taa çok iş erleri, neredä insan var nicä dursun, kazansın para, göstersin kendini. Küüdä dä taa az erlär var. O üzerä olmalı kasaba. Ölä. Seni çekecek. Bän annêêrım. Annêêrım. Ama te kasaba diiştirer insanı. Kasaba diiştirer. Küüdä sän taa çok var nicä kalasın baalı adetlän, kulturannan, ama kasabada sän bişey hep lääzım çalışasın, bişey eni yaratmaa. Kasabada insannar taa açık eni işlerä. Te bak, te al Komratı, Kişinövu ya da hem bir küüyü. Eni ideyalara, eni işlerä kasabalar taa açık. O iş gençlär taa çoyu isteerlär bolluk, serbestlik da giderlär kasabalara. Gagauzların stresi hep te bu sebeptän olêr. Ani biz küüdän kasabaya geçeriz dä, biz diiliz hazır kasaba yaşamasına kimi kerä. Sän nicä düşünersin, neredä insan duyêr kendisini taa yalnız? Küüdä mi, kasabada mı? Yok nicä söleyim, çünkü açan bän giderim küüyä, orada da bän duymêêrım kendimi yalnız, çünkü bulunêrım insan arasında. Te ölä dä Komratta okul, kultura evi, evdä dä benimnän yannaşık benim anam, küçük kardaşım da, bän yok nicä duyayım kendimi yalnız. Ama sölemää insan için, küüdä sansın var taa çok ihtär insan kim yaşêêr, da onnar var nicä versinnär ne soysa nasaat, da o iş insan duymêêr kendini ölä prost ya da yalnız. Da. Taa çoyu yazêr, ani kalaba kasabalarda, neredä çok insan dolanêr, insan duyêr kendisini yalnız. Yalnızlık taa çok kasabalarda, kalabalık arasında sän taa yalnızsın. Zerä çok insan kim dolanêrsın da o sana vermeer eni baalantı onnarlan. İnsannar suuk kalêr sana. Ama açan küüdä taa az kana insan, biri-birini insan biler, yardım eder, da o başka bir atmosfera olêr. Bilersin, kim yarattı ilk kasabayı, kim kurdu ilk kasabayı? Bilmeerim. Bibliyada yazılı, Bıtiye kiyadında, Yaradılış kiyadında, ani ilk kasabayı kurdu Kain. Anılmış istoriya annatmaa nicä Kain öldürdü Aveli, büük kardaş, batüsu, öldürdü kardaşını, zerä çok görärdi onu. Kıskançtı, zavist. Da bundan sora Allah ona deer, ani sän şindi gezecän bir erdän başka erä, ona ceza verer. Da bundan sora Kain kurêr bir kasaba. İlk. Da o kasabada başlêêrlar insannar yapmaa incä zanaat, türlü işleri, demir, başka işleri dooru kullanmaa. Kasaba diil sadecä negativ tarafından gösteriler. Kasabalar var, ii taraftan da gösteriler. Te bak, var birkaç kasaba dünnenin istoriyasında, ani en önemli bütün dünneyä deyni. Ani kurdular bizim kulturamızı. Sana kalsa, ne kasabalar onnar? Kasaba o ölä er, neredä çok-çok insan yaşêêr. Burada var, te nicä bän söledim, çok ii erlär, neredä insan duyêr kendini ii, meraklı. Kultura o bizim adetlerimiz, halk türküleri, bizim malimizin annatmaları. Dooru, ama ne türlü kasabalar bütün dünneyä en çok etki verdilär sencä? Bilmeerim, даже düşünmedim. Te bak, filosofiya hem literatura bütün Evropaya neredän geldi, neredän başladı? Eski Greţiyanın Afina kasabasında. Demäk, Afinadan bütün dünneyä geler te bu filosofiya, logika, yazıcılar, Eshil, Sofokl, Evripid, Aristofan, Aristotel, Platon, Sokrat, başkaları, hepsi Afinada. Da biz şindi yaşêêrız Evropada. Dünnenin yarısından çoyu düşüner, te nicä biz düşüneriz, lafederiz, ideyalarımızı yaradêrız. Ölä, nicä bizi başladılar üüretmää Afinada, taa o zamannar, 2500 yıl geeri. Olmaydı Afina, olmaydı o adamnar, o insannar Afinada, Greţiyanın baş kasabası, bizim dünnemiz olmayaceydı bölä, nicä var şindi. O için bu dünnenin bir en önemli kasabaların biri Afina. Ama var taa bir kasaba, Afina baalı filosofiya, bilgiylän, ama var taa bir kasaba bütün dünneyä etki etti. İnan tarafından, o İerusalim. Bunun için bilerim. Neçin? Zerä o İzrailin baş kasabasıydı. Bibliyadan biz göreriz. İerusalimdä İisus Hristosu gerdilär kruçada. Orada öldü. Orada onun yanında onu gömdülär. Da oradan o dirildi. Da şindi bizim te bu ţivilizaţiyamız, ani şindi var, aaraştırıcılar, istoriklär, bilim insannarı söleerlär, ani iki kasaba en çok etki etti, повлияло bizä, o iki kasaba, Afina hem İerusalim. Afina bilgiylän, filosofiya, logika, literatura, İerusalim dä inanın bilgiylän, Allahça. Da şindi bu iki kasabanın baalantısı yapêr ölä, ani biz olalım kim biz varız büün. Sän angı kasabalara isteersin gitmää? Bän vardır gideyim Kişinöva, Moskvadaydım, Ukraina gidäydim. Ama nereyi isteerim gitmää, bän bilmeerim, yok nicä söleyim. Çünkü hererdä var çok meraklı işlär, çok gözäl kultura hererdä da isteerim görmää hepsini, ne var nicä görmää. Bän dä pek beenerim türlü kulturaları hep gezmää. Bizdä var gagauzlarda bu iş, aaraştırmaa, aaramaa, bütün dünnä gezmää. Ama var bir kasaba, nereyi uçaklan etişämeyecän. Samolötlan, uçaklan, gemiylän, maşinaylan orayı etişämeyecän. Bu da hep Evangeliyaylan baalı. Bän aaraştıraydım, çok okuyaydım, bän beenerim bu temayı. Yazılı, ani göktä varmış bir kasaba. Onun adı gökteki İerusalim. İeruşalayim, bu kasabanın adı uygunnuk kasabası, город мира. Da orada da varmış bir kasaba, da o kasabayı yarattı, hazırladı bizä bizim Yaradıcı, inancı olannara. Demäk, bak, hererdä kasabalar. İstoriyada, bu erdä dä, orada da. Gagauziyada kaç kasaba var? Üç. Komrat, Çadır Lunga hem dä Volkaneş. Dooru. Bu kasabalar neylän anılmış? Nu, Komrat, bizdä Gagauziyada onu bilerlär nicä onun merkezi, merkez kasabasını. Çadır Lunga, var bir derä Lunga, da onun yanında çadırlaydılar. Çadır, palatka. Ondan da olmuş onun Adı? Adı Çadır Lunga. Палатка и река. Volkaneş, yok nicä söleyim, nasıl onun için. Pek gözäl insannar var Volkaneştä. Bän beenerim onnarın akţentini. Hem dä anılmış resimcilär hep o kasabadan var. Hem dä yazıcılar da var Volkaneşt rayonundan. Gagauziyada var, dooru sän söledin, üç kasaba, 23 dä küü. 26 kasaba hem küü, karışık bölä bir küçücük erimiz. Soruş sana. Sän isteersin, gagauzlar yaşasınnar küüdä mi osa kasabada? Neçin? Bilmeerim, ama en ilkin bän isteerim, ani herbir insan yaşasın orada, neredä o isteer, neredä ona olacek taa ii, taa meraklı, hem dä taa uygun, uygunnuk olacek orada. Çünkü herbir insan lääzım yaşasın orada, neredä o isteer, neredä ona taa yakışıklı, neredä var nicä bulmaa eni dostlarını, neredä var nicä göstermää kendini nicä insan, nicä ii adam, kiminnän var nicä dost olmaa, kiminnän var nicä lafetmää türlü-türlü temalara. Kendim için söleyim, bän yaşêêrım kasabada, burada, ama açan aklıma geler benim maalem, benim aylem, hepsi geldilär küüdän. Da bana ii hem dä küüdä, hem dä kasabada. Bän dä hep ölä duyêrım kendimi. Hem bakılsa, te burada var nicä, te bu balansta kasaba hem küü arasında gagauzlar var nicä halizdän gagauz kalsınnar. Zerä biz taa çok bizim istoriyamızda biz küü halkıydık, biz taa çok. Hayvancılık, sän yok nicä kasabada hayvancılık zanaatlanasın çok. Ama diişleer yaşamak, dünnä trendleri diişleer. Da biz heptän koparılarsaydık eski olandan, biz diişleeriz, kendimiz dä başka türlü olêrız. Da o işä, te bu balansta kasaba hem küü arasında sevinmelik bence bu. En büük olaylar olêr neredä? Anılmış olaylar. Haberlerdä taa çok ne erlär için yazêrlar? Küülär için, osa kasabalar için? Elbetki, taa çok işlär olêr kasabalarda, çünkü çoyu insan yaşêêr burada. Da. Dünnenin en önemli olayları, ani oldular bu dünnedä, onnar da hep kasabalarda oldular. Bak, bilim insannarı, universitetlär. Gagauziya başladı kurulmaa hep kasabada. Gagauz halkı klubu burada başlandı toplanmaa. Te balık tükänında, sora orada oldu balık tükänı. Hep Komratta, poliklinikaya karşı o erdä. Demäk, kasabalar her kerä kurardılar maana taa çok. Küüdän insannar da hep, ama onnar vardınca açıklasınnar kendilerini, potenţialını açsınnar kasabada bulunarak. Te bak, en önemli olaylar bu dünnedä ruh tarafından da, te biz Bibliya okuyarak, hep oldular kasabada. Bak, Hristos duudu Vifleem kasabasında, küçücük kasabacık, ama kasaba. Sora yaşardı Nazaret kasabasında, sora öldü hem dirildi. Neredä? Ayttık bunu. Neredä? İerusalimdä. İerusalimdä, dooru. Demäk, bu olaylar dünnenin en önemli olayı, baş olayı bu bizim, bu bütün istoriyamızda, ani geldi Kurtarıcı göktän, insan oldu, bizim günahlarımızı afetmää, kurtarmaa deyni bizi, oldu İerusalimdä. Da orada duvarın ötäänsına çıkıp, orada bir Golgofa bayırı vardı. Da orada onu gerdilär. Te biz, göräsän, çok insan görärdi bu işi. Bu olmadı neredäsä küüdä bir buçuk insan olsun, anda üzlärcä, binnärcä insan vardı dolayısında. Demäk, bu merkezdäydi. Bu önemli bir olaydı. Da hepsi, hepsi bilärdi. Bakılsa, te gagauz dili dirilsin deyni, gagauz halkı uyansın deyni, kasabalar da hep önemli. Kasabalardan bu iş olacek, başlayacek. Gagauz dili, literaturası, kulturası, can işleri olacek kasabada. Burada taa çok insan biri-birinnän buluşêr. Burada biz te o bilgilerlän biri-birimizlän paylaşêrız. Sän kayılsın, ne düşünersin bu iş? Elbetki, taa çok işlär olêrlar kasabalarda. Çünkü burada taa çok insan varınca görsün bu işleri. Küüdä dä kalêrlar ölä insannar, kim istämeer diiştirmää ana erini ili ya da yaşamasını. Yaşamak stilini. Ölä. Aleksandra, bän bilerim, ani sän diil sade gagauzçayı hızlı üürendin, hem gözäl lafedersin da, yavaş-yavaş taa da islää lafedecän. Te bu sözlüklär varınca olsunnar bizim halkımıza deyni halizdän bir büük baaşış hem bir büük motivaţiya, taa islää gagauz dilini bilelim. Şolohovda Tihiy Don, Uslu Don romanında var idi, onda bir kalın roman. İki büük kiyada onu sokêrlar tiparlayarak. Da orada var bir geroy, küüdä, kazaklar arasında. Da o adam okuyêr sözlüü. Sözlük okuyêr. Te biz beeneriz okumaa hudojestvennıy literaturanın açısı. Bu adam okuyarmış sözlüü. Te her gün açıp okuyarmış eni lafları, onnarın maanalarını. Sora adamnarlan küüdä buluşup annadarmış onnara, ne türlü maanalar o bulmuş o sözlüktä. Da bizim dilimiz varınca pek, pek, pek zenginneşsin. Te bir adam alsın da bu sözlüü baştan bitkiyädän okusun. Yazıp taa zengin olacek dili. Yok nicä herbir lafı tutmaa aklında. Ama o pek faydalı olacek, çünkü o birär-birär laf, o hep ölä kalacek aklında. Ama te okumaa, almaa te bu sözlüü da okumaa bütün, o hepsi lafları tutmayacan aklında. Kaç kerä dä okumasa, ama tutmayacan. Çünkü var türlü laflar, var büük laflar, var küçük. Var laflar, angılarını taa zor sölemää, var laflar, angılarını taa kolay sölemää. Da o hep ölä faydalı kalacek, ani sän te okudun, da tuttun aklında nesoy bir gözäl laf. Enidän okuyarak, sözlüü okuyarak, kiyat okuyarak, podkast sesleyeräk, Çoban kanalında podkastları sesleyeräk, GRT-da, başka erlerdä gagauzça, türkçä, azerbaycanca, krımtatarca, en yakın dillär gagauz dilinä. Yavaş-yavaş sän görecän, ani sän bilersin, sän annêêrsın da sän sevinersin, da sän olêrsın büük türk aylenin bir parçası, da sän halis gagauzsun.